مثلا ئەی لەوحە ئیسە رەسمی کەم، رەسم ئیمام عەلی عەلەیهی سەلام. ئەی فکرە وەخت عاشورا بی، محەڕەم بی، فە بیشی من وەکو متەضامن بیم من وەک ئەو روژە و فە من هاتم ئەی رەسمە، فکرە ئەساس ئەی رەسمە دانام. و جار هەسە داوا لەلید کریەگ، مثلا مەوضوعێک رەسم بکەیدن، یان فرە جاریش هەس فکرەگە یعنی بدون تخطیط ئەرات تیەت. مثلا دانیشید فریمەگە خەیدە وەردەسد، یەکسەر فکرێگ ئەرات تیەگ، دەست کەیدە تخطیط کردنی و رەسم کەیدن. بە نسبەت ئەلوانەو حەسەب لەوحەگە. ئیسە مثلا ئیسە ئەی لەوحە، تەنسیقەگەی ئیسە مثلا تەماشا کەی بالتدریج. من لێرە سەوز، باگراوندەگەی سەوز کاڵتر. یعنی تەنسیق فرە مهمە لە رەسم. یعنی گەر هاتم دو رەنگ کە وەبی تەنسیق دانم، لەی حاڵەتە تەئسیر لەسەر رەسمەگە کەی. من فرەگەی ئیسا حالیەن هەر لە زیۆ، یعنی هەر وە ئەکریلک کار کەم، وە زەیتی، یەکم جار وە زەیتی کار کردم، بەس ئیساتە فرەی فەنانەگان وە ئەکریلک کار کەن، لەبەر ئەوەی ئەکریلکەگە زی وشکەو بوو و کارکردن وەپی فرە، یعنی ئاسانترە لەوەی کە وە زەیتی چاوەڕی بکەید، حتا لەوحەگەت وشکەو بوو، حتا کارەگە تەواو بوو. فە ئیسە فرەی هەر ئەکریلکە، یعنی ئەکریلک وە کار تێرم.